Командалар аьзир бола ятыр. Мине, конак уьйде биз токтадык. Айтаман. Месси ме? Месси, Месси. Месси ме? Машалла. О, мине, мине. Энъ де таьтли акай келди. Айланайым. Кайдан келдинъиз, акай? Кайдан? Румыниядан келдим. Румыниядан келдинъиз, машалла. Кимге йибересинъ? Коьп селам. Кимге йибересинъ, де, коьп Дослар ТВ. Дослар ТВ. Сав болсынлар. Бизге аьруьв каранъыз. Иншалла. Сав бол. Сени беклеймиз Румынияга. Иншалла. Мине, олар шыга турады аьли. Gene başlarını değiştirmedik. Караймыз, ресепшн. Мине, эки бомбардир. Сиз кайсы авылдан келдинъиз? Кайсы странадан келдинъиз? Ногайский район. Россиядан да? Россия, аха. Ногай авылымыздан. Ногай авыл, Терекли-Мектеб. Заряженный. Мынав ерде де ногайлар бар, савлай. Баьри де ногайлар. Мынав, мынав ногайлар бар. Сиз кайдан, ав? Авыл, кайсы авылдансыз? Мунда яшайсыз ба? Бесинши йыл. Машалла. Аьруьв. Мине, бизим ашайтаган ер. Мине, савлай ногайлар. Мине, бизим спорт етекшисимиз. Атынъыз калай, акай? Салам алейкум. Алейкум салам. Мен Энгин Демиров. Энгин Демиров. Анкарада Ногай спорт ямагаты басшысы. Машалла. Буьгуьн кыраллыклардан аха, шу ногай футболда йыйналды. Алла берсе, саьат 10да, 10 саьатте башлаймыз ногай футболга. Иншалла. Айлы саьатке. Иншалла. Мине, мынав бизим ашайтаган еримиз. Мине, бизде мине чемпионымыз да бар. Салам айт ногайларга. Салам алейкум ногай халкка. Машалла, поддержал, красавчик. Мине, шулай бизде обстановка. Аьли баьри де номерах, спускаются и трогаемся на футбол. Оннан да коьп туьрли телеберуьвлер Дослар ТВ каналда. Языламыз эм караймыз.